Nyob zoo kwv tij Hmoob thoob plaws hauv qab ntuj no. Tam no kuv channel neeg yuav los hais txog peb Hmoob noj peb caug, muaj kev hloov pauv na, mas yuav hais cob coos rau ntawm peb Hmoob. Qis ib os, qis ob yuav hais txog ntawm lub peb caug na. Thaum ub peb nyob teb chaws Los Tsuas, kuv xeev xwm li xyoo 1979 ntawd rau tod na, mas kuv yeej meej pem hais tias, nco txog hais tias hnub peb caug ces sawv daws yeej npaj mus da dej, mus da dej ntxuav cev hmo peb caug ntawd os. Tsis paub tias lwm lub zos los yog li cas lawv ho muaj kev hloov pauv li cas, tiam sis kuv nco hais tias keeb kwm ntawm kuv ntawd mas hnub peb caug ntawd mas yeej sawv daws tuaj mus da dej na, sawv daws tuaj mus da dej. Ces hnub xiab ib kiag mas sawv daws yeej tuaj mus pov pob na, tuaj mus pov pob. Mas pov pob txog hnub xiab cuaj mas mam li tag na. Tiam sis txoj kev hloov pauv los rau niaj hnub tam sim no mas hloov mus deb lawm, mus rau ib kauj ruam tom ntej lawm na. Nyob rau lub teb chaws Amelikas no kuv tuaj xyoo 1982 tuaj nyob txog tam sim no xyoo 2025 lawm. Mas peb Hmoob na noj peb caug, mas kuv muab saib qhov tseeb tseeb los mus mas peb tsis yog noj peb caug lawm na. Peb yog muab hais los no ces yog noj tsiab, noj tsiab. Tiam sis noj tsiab no mas yuav noj tej niam tej txiv tej pog tej yawg, poj koob yawm txiv, poj ua tseg yawm ua cia, keeb kwm ntawm peb Hmoob mas noj tsiab no mas lawv yeej yog noj peb caug, thaum tsiab peb caug ntawd hnub 28, 29, 30 ntawd peb hnub no na. Mas hnub lub 12 hlis ntuj, hnub tim 28, 29, 30 na, peb hnub no mas kuv ntseeg hais tias kuv yeej tau mus nrog cov kwv tij Hmoob neej tsa uas lawv ua lub neej pom neej, lawv ua lub neej zoo na, mas lawv noj tsiab, noj ib tug npua tsiab no mas yog ib tug npua lam npua rog na, ib tug lam npua kwv yees li 3 xyoos na, 3 xyoos lam npua tsiab na. Mas tus lam npua tsiab ntawd mas yog ib tug loj, loj thib ib lauj. Tus npua tsiab thiab tus npua tshoob no mas yeej qhaib qhaib kam na, qe qaib qe os xwb. Mas yog li no peb muaj kev hloov pauv ntau los txog li xyoo 19 84 los txog ntua tam sim no 2025. Peb Hmoob noj peb caug nyob rau lub teb chaws Amelikas no tam sim no los yog lub xyoo no los sis yog li 5 xyoo dhau los txog li lub xyoo 20 25 no na. Ces thaum 2020 los yog ntawd los txog 2025 no, qhov tod mas kuv tsis hais lawm, tiam sis kuv hais ntawm 5 xyoo no. Mas peb Hmoob nyob teb chaws Amelikas no mas noj peb caug mas zoo li no na. Kuv yuav hais raws li uas xyoo uas 1999, xyoo 1999 no mas kuv tau los mus koom tes koom siab, muab kuv lub cev kuv lub tswv yim no mus koom nrog rau Yaj Vam Meej. Mas peb qhib lub tsiab peb caug loj xoom khua nyob Minnesota no, nyob kiag hauv lub Metrodome ua Vikings lub stadium loj tshaj plaws nyob Minnesota no, nyob tom ua downtown Minneapolis na, mas thawj zaug ua lub peb caug uas noj rau lub Metrodome uas nyob rau Minneapolis. Ces kuv tau los mus ua tus uas tuav rau fab uas culture Hmoob, music Hmoob culture, lawv hu tias talent, talent. Mas kuv los tuav rau fab uas hais kwv txhiaj na, kuv los tuav rau fab hais kwv txhiaj. Mas kuv pom hais tias xyoo ntawd yog ib xyoo uas Hmoob noj peb caug, es Hmoob muaj los sib tw hais kwv txhiaj. Ces yog tus thib ib ces zoo li yog ib tug phooj ywg hu ua, uas kuv nco qab tias nws hu ua Tub Lis no, nws yog tus thib ib ntawd tau hais kwv txhiaj nyob Minnesota no, xyoo 1999 ntawd nws yog tus thib ib. Kwv tij Hmoob, dhau qhov ntawd los txog niaj hnub niam no ces tsis muaj lawm na, tsis muaj li. Mas sawv daws noj peb caug mas zoo li no. Ntawm Hmoob ntiag tug keeb kwm ua Hmoob peb caug ntawd, mas Hmoob tsis muab coj los nthuav coj los hais lawm. Mas Hmoob tau los mus ua tej yaj yaum xws li Lav Voos, ces ib qho tawm tshiab. Dhau qhov Lav Voos no ces tsis muaj lawm, ces los mus rau qhov Loob Pheej ua thib ob, ces lawv hu tias hu nkauj. Hu nkauj mas muaj ob lo lus hu nkauj na. Lo thib ib poj ua tseg yawm ua cia keeb kwm ntawm Hmoob mas hu nkauj mas lawv hu nkauj su, nkauj tshais, nkauj hmo rau fab ua no ntawm ua kev lub txheej xwm ua ntawm ib tug neeg ntawd tas ib sim neej ntawd es nquam, los sis yog lub ib co mas lawv hu ua cawv xeeb cawv lav, ho ib co no mas lawv hu tias nws lub ntees no. Mas ntawm qhov no mas nws muaj kev hloov pauv. Kwv tij Hmoob, peb noj peb caug tiag tiag mas raws li kuv xeev xwm thiab kuv nrog tej tus laus neeg neeg laus sib tham thiab cov laus neeg uas ib txwm coj zej coj zos ntawd, mas lawv hais tias lub peb caug mas yog Hmoob lub tiag tiag, tsis yog leej twg lub, yog Hmoob lub tiag tiag. Mas yog li noj peb caug mas lawv thiaj li noj tus npua tsiab. Ces noj npua tsiab tag ces thiaj li mus npaj lwm qaib. Lwm qaib mas lwm rau hmo peb caug los sis los hnub 29, 28, 28, 29 rau 30 no peb hnub no mas lawv lwm qaib na. Ces dhau ntawm hnub xiab ib no mus txog hnub xiab cuaj mas mam li tuaj pov pob hais kwv txhiaj na. Tiam sis kwv tij Hmoob, kuv yuav muab tham mus rov qab tham thaub qab, tham rov qab mus tham rov qab thaub qab. Yog vim li cas peb muaj kev hloov pauv ua luaj? Kuv xav ntawm kuv ntiag tug uas kuv pom, peb yeej tsis muaj ib tug nom uas yuav coj tau Hmoob lawm na. Tsis hais nyob rau lub teb chaws twg thoob plaws lub qab ntuj no, tsis muaj, tsis muaj li ntag. Mas txawm tig rov mus rau lub teb chaws twg los Hmoob tsis muaj. Mas sawv daws no yog pab twg yog pab coob na, ces pab ntawd yog pab los mus tuav peb caug thiab tuav tag nrho tej qhov tseem ceeb ntawm Hmoob ntiag tug, ntawm Hmoob lub npe. Ho pab twg tsawg mas pab ntawd txawm txawj, txawm ntse, txawm muaj nyiaj los yeej muab tsis mus pab coob na. Yog li no, peb txoj kev hloov pauv thiaj li tsis muaj mus rau qhov tias yuav kom muaj ib tug es los mus sawv kiag li luag lwm haiv neeg los ua ib tug thawj coj kiag, peb tsis muaj, peb tsis muaj na. Mas yog li no peb thiaj li muab saib, kuv thiaj li muab tshawb los mus. Kuv yuav hais nyob rau lub teb chaws Amelikas no ntau na, vim kuv tuaj nyob lub teb chaws Amelikas no xyoo 1982 los txog ntua niaj hnub tam sim no, mas kuv pom hais tias tsis muaj kev hloov pauv, tsis muaj kev hloov pauv. Nyob li pab coob, kuv tsis hais xeem na, tiam sis yog pab coob thib ib. Dhau ntawm pab thib ib mas yog pab thib ob, dhau pab thib ob ces muaj pab thib peb, tiam sis thib peb thib ob no mas yeej muab tsis mus pab thib ib li, muab tsis mus li. Tej laus tias roob tau ntaus tsis hle na, hais tsis zawj hais tsis los. Kuv twb tau mus nrog lawv hais ib zaug xyoo 1999 ntawd, peb tau tuaj mus sib tham. Mas pab thib ib no mas lawv yeej tawv cuag zeb nplaum cuag zia na, lawv hais li ntawd. Leej twg heev ces yeej meem ua xwb, ho lawv mas lawv yeej tuav li no, ces yog tsis muaj kev hloov pauv. Ces peb ua neej ntawm peb Hmoob mas zoo li muab tham hais tias peb ib xyoos no na, ib xyoos no ib daim pib no yog 15 duas tauj ib tug neeg, ho cauj tsheb no mas yog 20 dollar tauj ib lub tsheb. Ho ib lub rooj muag khoom noj no mas poob rau ntawm uas 5 phav, mus rau 6 phav. Ho muag merchandise no mas poob rau ntawm, hais txog nyob Minnesota no xwb, poob rau ntawm 800 ntawd mas kuv tau xauj. Mas peb muab saib cov nyiaj no ntau heev los tau xyoo 1985 ntawd los txog 2025 na, mas cov nyiaj no mas muab suav los mus yog ntau tshaj plaws li lawm, ntau tshaj plaws li. Qhov hais tias ntau tshaj plaws no mas nws yog billion dollar hauv xwb, ok. Tiam sis yeej ua tsis tau dab tsi li. Mas niaj hnub no cov noj no luag yeej tseem noj luag keep, mas luag nyob vaj tse zoo zoo, caij tsheb zoo zoo, mas luag tsis tham txog lwm yam, luag niaj hnub los noj qhov no xwb, ok. Luag noj ib xyoos luag noj ib zaug no ces kav luag tiam thiab me tub me nyuam tiam xeeb ntxwv tiam tib si. Mas peb Hmoob tsis muaj txoj kev sib hlub na. Kuv muab tham thaub qab li thaum kuv tseem kawm ntawv Mahalai University, es kuv cov professor Suav thiab ib tug professor Nyij Pooj lawv hais no, lawv tias yog peb Hmoob uas lub peb caug no mas yog peb Hmoob txawj sib fwm, txawj tuav, mas peb kuab nyiaj ntawd yuav tshwm sim yuav ua tau rau peb mus ib kooj ruam mus caum cuag luag lwm haiv neeg no na, lawv hais ntawd. Es peb yog cov uas tsis pom li ntawd, ces yog pab twg noj ces pab ntawd noj tag, tiam tag tiam tuaj, tiam tag tiam mus, tiam tsis paub tag, tiam tsuas paub mus li no. Mas kwv tij Hmoob, kuv hais tam sim no thoob plaws lub qab ntuj no na, yog nej leej twg muaj lub siab ib yam li luag lwm haiv neeg es los mus pov puag Hmoob, es los mus hlub Hmoob no ces nej txawm nyob lub teb chaws twg los nej los ua tus coj. Kuv xav kom nej coj kom ncaj li luag muaj teb muaj chaw. Kuv xav kom nej coj kom yog li luag cov muaj teb muaj chaw. Kuv xav kom nej coj kom yog li luag cov muaj haiv na. Es kom li tsib xyoo mus rau 10 xyoo no es kom nej cia li kuab nyiaj ntawd cia li loj hlob, es cia li mus rau ib kooj ruam rau tom ntej, es cov tub cov ntxhais kawm mus txog kev ua nom, hais txog kawm mus rau kev ua lag luam manufacturer na. Ces lub manufacturer no mas yog company lawm, lag luam. Es kom peb Hmoob muaj lub npe hais tias peb muaj company, es peb tuaj ua hauj lwm rau peb lub company thiab luag lwm haiv neeg tau tuaj ua hauj lwm hauv peb lub company. Es kom peb los mus tuav peb lub company thiab peb tuav peb pob nyiaj thiab peb tuav ntawm peb haiv neeg. Es peb txawm nyob lub teb chaws twg los yog kuv pom hais tias yog muaj ib tug Hmoob los mus tuav kom peb los mus tsheej ua ib tug Hmoob, qhov no yuav npaj rau lub neej yav tom ntej na. Es kom tsis txhob hais tias noj tiam tas tiam tuaj es yus pab txiv tub thiab yus lub koob lub npe thiab yus lub xeem, yus pab yus pawg no noj tsis paub tag, noj tsis paub kawg. Kuv xav kom peb tau los thim xav qhov no. Kuv hais rau nej na, kwv tij Hmoob, yog peb txhob ua ib tug twm pab, ua ib tug twm rau peb pawg xav, kom peb los mus ua rau tag nrho peb lub npe Hmoob, es peb los mus ua tej yam no kom los mus tshwm sim rau peb Hmoob na. Kuv tuaj ua hauj lwm rau ua 30 xyoo lub teb chaws Amelikas no mas kuv pom tias peb cov Hmoob ua hauj lwm zoo heev. Peb cov Hmoob ua hauj lwm zoo heev, nquag kawg mus ua hauj lwm txog lub company twg, yog hais tias nws muaj mob muaj nkeeg nws tuaj tsis tau mas thiaj li tsis tuaj xwb. Ho yog nws tuaj tau mas nws tuaj ua hauj lwm ua tiag tiag li ntag. Mas kuv txoj kev xav kuv thiaj hais tias yog peb Hmoob nyob plaws lub qab ntuj no, yog nej twg twg los mus tuav tau ib lub tsiab peb caug es los mus koom tau rau yus cov Hmoob tiag tiag, es los mus kev tau cov nyiaj no. Nyob li lub Minnesota no mas ib xyoos twg kuv hais qhov tsawg tshaj plaws yog 500 txhiab, qhov ntau yog ib lab tau lub xyoo tshiab na. Ho lub July 4th ces twb ze rau ntawm 500 txhiab rov qab mus rau ib lab thiab na, tau ib xyoos twg. Ces ob qho no yog muab ntxiv los mus ces twb ib xyoos twg lawv twb khwv tau li ob lab mus rau plaub lab nyiaj tau ib xyoos los. Tiam sis tau 30 tawm xyoo no nws tsis txi twg kwv tij Hmoob. Nej xav li no, nej txawm ua, nej tau cov nyiaj ntau npaum li no, nej mus nyob ib lub tsev tsib rau puas txhiab mus rau ib lab dollar los tsuas yog nej tsev neeg, nej family noj nplua mias, hnav nplua nuj, nyob nplua txuj, tiam sis tsis txi twg. Ok, tsis txi twg. Yus laus ces yus tuag ces yus me tub me nyuam sib txeeb nyiaj, sib txeeb vaj, sib txeeb tsev xwb, tag li ntawd, tsis muaj qhov tau. Tiam sis yog nej muaj lub siab ncaj ncees rau yus haiv, rau yus lub npe Hmoob, mas nej los mus tsim tau ib lub company li kuv hais no, mas peb Hmoob thiaj li yuav mus ib kauj ruam rau yav tom ntej na. Ok, txawm hais tias koj tus tub kuv tus ntxhais, kuv tus tub koj tus ntxhais kawm tau yam twg nws yuav tuaj ua yam hauj lwm ntawd rau peb. Dhau qhov ntawd nws txawm txawj tuaj ua hauj lwm los nws yuav tuaj ua hauj lwm rau peb. Mas yog li no, kom peb sib saib tau, kom peb muaj noj muaj haus, mas luag lwm haiv neeg no thiaj saib tau peb na. Ho zoo niaj hnub tam sim no ces luag saib tsis taus peb na mog. Koj noj peb caug thaum cuaj hlis ntuj mus txog lub 12 hlis ntuj mus txog lub ib hlis ntuj, ok, nyiaj mas tau lab lab tawm xwb tiam sis tsis muaj dab tsi, ok. Ces yus cov Hmoob no ces mus ua hauj lwm thoob pes plaws rau luag tej company. Ok, tus mus ua li cas, teeb meem li cas los muaj txhij muaj txhua, ok. Kwv tij Hmoob, kuv xav kom nej thaub qab thiab xav, es nej muab coj los sib tham xav, es nej los mus hu peb cov Hmoob no kom muaj txoj kev ncaj li luag lwm haiv neeg, muaj txoj kev pom li luag lwm haiv neeg, muaj txoj kev paub li luag lwm haiv neeg, muaj txoj kev coj dav li luag lwm haiv neeg, muaj txoj kev siab zoo li luag lwm haiv neeg na. Es kom saib peb cov Hmoob no thiaj li yuav mus tau mus rau yav tom ntej. Es kom peb kawm tau ib tug doctor los peb muaj ib txoj hauj lwm rau nws ua. Nws tau ib tug engineer los kom peb muaj ib txoj hauj lwm engineer rau nws ua. Ok, nws txawm yog ib tug neeg tes taw zoo hlo es tuaj ua hauj lwm, ua tub ua hauj lwm rau hauv xwb los kom nws tau hauj lwm ua. Mas kuv hais li no kwv tij Hmoob, peb txij Suav teb los mus ces yog naj npawb ib na, yog muab suav los mus. Peb Hmoob ces nyob Suav teb los rau Nyab Laj teb los rau Nplog teb los rau Thaib teb los rau Phab Mab teb los rau teb chaws Amelikas los Australia, Canada, Fab Kis, Brazil na. Mas cov no yog cov uas Hmoob nyob coob, lwm lub mas muaj thiab tiam sis kuv tsis paub lawm. Kuv xav kom peb Hmoob muaj lub siab ntawm peb los ua ib tug neeg nyob rau lub qab ntuj no, kom peb yog neeg ib yam li luag lwm haiv neeg thiab xav, kom peb ua coj tau li luag lwm haiv neeg thiab ka. Tej yam no kwv tij Hmoob nws tsis yog dab thawj, nws yog tib neeg ib yam li peb xwb, tiam sis luag muaj txoj kev hlub haiv, txoj kev hlub haiv ntawm luag no tseem ceeb dua ntais. Mas kuv yuav tig thaub qab los txog ntawm qhov noj peb caug na. Luag ib haiv neeg no luag lub xyoo tshiab tawm plaws los mas luag noj tib hnub los yog tib lub hlis, tib lub xyoo ntawd xwb, mas thoob plaws luag lub teb chaws ntawd. Nyob li lub teb chaws Amelikas los muaj 50 lub state na, tib hmo, tib hnub, tib lub hlis xyoo tshiab ntawd xwb tag. Thanksgiving los ib yam nkaus, Thanksgiving yog hnub noj turkey ib yam nkaus. Hnub ua Christmas ua Vajtswv hnub ntawd los luag tib hnub tib hmo ntawd xwb tiav tag nrho lawm. Ua cas peb na, peb tsis yog li ntawd. Peb noj puag thaum lub cuaj hlis ntuj mus txog ntua lub ib hlis ntuj kwv tij Hmoob. Koj muaj koj pab, koj muaj koj ib tug thawj, kuv muaj kuv pab, kuv muaj kuv ib tug thawj mas peb mas xyov txiav pes tsawg lub rooj xyoo tshiab, xyov peb txiav pes tsawg txoj hlua tau ib lub xyoo tshiab li lauj kwv tij Hmoob lauj. Ua cas peb zoo li no? Ua li yog muab hais los ces poob rau kuv nqe lus hais tias yeej vim yog peb tsis txawj sib hlub. Yog peb txawj ua tus Hmoob mas peb tuaj nyob tau 40 lub xyoo no, peb muaj trillion dollar. Ib lub company no twb tsis yog trillion na, twb tsis yog billion na, nyuam qhuav yog million dollar xwb twb ua laij na. Tiam sis peb twb mus txog li billion dollar tod lawm lauj, es peb twb ua tsis tau dab tsi lawm. Kwv tij Hmoob, ces qhov no kuv pom tseeb tseeb hais tias peb tau nyiaj ntau kawg nkaus, tiam sis peb muab rau ib ob peb tug ntawd noj tiam tag tiam tuaj xwb, es peb tsis ua tau ib yam dab tsi. Ces thaum zoo li no ces sawv daws thiaj los qhib koj ib lub kuv ib lub ces peb muaj pes tsawg tus, ces peb muaj pes tsawg lub tau ib lub xyoo ntawd. Ces nim no ces qhov no thiaj puas rau peb muab Amelikas hais tias lub society no na. Lub society ces peb puas tag lawm, peb muab ua puas tag lawm, kho tsis laib li lawm. Mas tsis paub tias tom ntej no ntshe tsis paub tias twg twg yuav los kho laib. Txawm hais tias nyob li cov dov tawj no, kuv tsis hais lawv lub npe lawm, cov dov tawj no mas lawv yuav hais thoob plaws lub teb chaws Amelikas no hais tias peb mas zwm tau ub tau no, peb yuav ua kom tshwm haiv kom ua no los cov dov tawj yeej hais tsis tau nws pab nws pawg, nws yeej hais tsis tau rau tawm ua cov Hmoob es noj peb caug ntau lub no yeej hais tsis laib li. Mas yog li no, peb lub neej ces peb muab ua puas tag, peb muab rhuav, peb muab ua puas tag lawm na. Ces niaj hnub no mas koj tshwm zoj ib pab, ua ib lub xyoo tshiab, ib lub New Year kuv tuaj txiav ib txoj hlua, koj tshwm ib lub New Year mas koj ua ib txoj hlua, mas ib tug Amelikas tuaj txiav ib txoj hlua mas ib xyoo no mas ntau lub peb caug, thaum cuaj hlis ntuj txog ntua lub ib hlis ntuj mas coob tus Amelikas tuaj txiav hlua. Os kwv tij Hmoob, kuv muab tham, kuv pom tau hais tias kuv yog Hmoob, kuv thiaj los tham na. Yog kuv tsis yog Hmoob yog kuv tsis tham li, tiam sis kuv yog Hmoob es kuv thiaj los tham. Kuv tham no tsis yog tias kuv yuav rhuav nej, tsis yog tias kuv yuav khib, tsis yog tias kuv yuav khub, tsis yog, tiam sis kuv yog tus Hmoob thiab. Ces yog nej ua li no ces kuv puas rau hauv lawm thiab, kuv puas rau hauv lawm. Nyob li ib tug luag lwm haiv neeg luag hais tias, ho, ua cas nej yuav noj peb caug nej lub New Year no, ua cas tseem yog lub cuaj hli ntuj es lub yim hli ntuj no nej txawm siv ua New Year no rau yus. Mas yus tias, u, kuv tsis paub lawm no xwb ces leej twg noj no, u, qhov no lawm no. Kwv tij Hmoob, ua cas peb ua li no na, yog ua li peb puas paub hais tias peb puas yog ib tug neeg los peb tsis yog na? Yog peb yog ib tug neeg no mas kuv xav kom peb thaub qab na, los sis peb mus ib kooj ruam tod sawv daws sib tham na, es muab lub peb caug noj kom yog lub caij, noj kom yog lub hli na, lub xyoo yog lub xyoo tshiab na. Es peb cov nyiaj los mus tuav no kom ib xyoos no mas peb yuav tau los mus vaub na, saib tus ua president hauv lub New Year hauv, tsis txhob tias xyoo twg yog tus qub xyoo twg pab qub xyoo twg pab qub es cov nyiaj ntawd noj tag. Kuv xav kom txhob ua li no. Saib nws tus ua candidate los yog tus no thawj coj ntawd na, saib nws yuav los mus tham txog hais tias nws lub tswv yim nws yuav los mus ua lub peb caug no, ua li cov nyiaj tau cov nyiaj no npaum li cas, muab them, muab accounting, muab cov tub tswj nyiaj hais tias them qhov nuj qhov nqi li no, seem npaum li no, mas muab tso tus account li no, es kom peb ua txog npaum li no xyoo, mas peb muaj txog npaum li no nyiaj, mas kom peb ua tau ib qho zoo li no, es kom tus tub txawj los ua hauj lwm tau rau peb, tus tub ntse los ua hauj lwm tau rau peb, es kom peb pej xeem Hmoob los kom mus tau hauj lwm ua, es kom luag lwm haiv neeg saib tau peb, luag lwm haiv neeg los kom tuaj tau hauj lwm rau ntawm peb ua ib yam. Mas kuv hais no las, kwv tij Hmoob, kuv tsis paub tias nej lub siab coj li cas, tiam sis kuv pom tias coob tus es tuaj txiav cov hlua ntawd ces coj li no lawm lauj, qhov kuv pom kiag ntawm kuv qhov muag na. Ces kuv yeej pom tau hais tias, o, yog sib txeeb mus rau lub nyiaj txiag na, sib txeeb mus rau qhov meej mom na, ob qho no, ces yog pab twg coob ces pab ntawd txeeb, ces pab twg tsawg ces pab ntawd ntsiag. Kwv tij Hmoob, peb tuaj nyob txawv teb chaws los sis peb txawm nyob lub teb chaws uas niaj hnub no peb nyob, nej puas pom hais tias luag txoj cai yog txoj cai na? Txoj cai yog leej twg tsim, yog tib neeg tsim, lub zej lub zos lub teb chaws ntawd tsim na. Leej twg yuav mloog, yog sawv daws los mloog na. Kwv tij Hmoob, kuv hais li no rau peb Hmoob sawv daws, tam sim no lub peb caug na, es lub tswv yim ntawm peb Hmoob yuav coj li no mus txog thaum twg na? Peb yuav ua li no mus txog thaum twg na? Cov nyob rau teb chaws Nplog uas teb chaws koom sam tid mas, yog hnub twg lawv cov nom yog nom na, ces lawv hais ces kuv ntseeg tias lawv ua tau na, lawv yuav ua tau koom tau, tiam sis lawv yuav los mus ua tsis tau ib qho kev lag luam li kuv hais ntawd, tsawg kawg nkaus. Tiam sis cov teb chaws txawj ntse li tam sim no peb nyob teb chaws Amelikas no mas, kuv los xaus kuv lo lus hais tias, yog peb koom siab peb ua tau mas, xyoo no peb ua tau ces lwm xyoo ces peb ua tau yam tod kiag, ces lwm xyoo ub ces peb cov neeg muaj hauj lwm ua kiag. Ces lwm xyoo ub thiab ces plaub nqi no ces los mus tshwm sim kiag rau peb haiv Hmoob kiag ntag. Ua li nej puas ntshaw li no? Yog nej ntshaw li no thiab no mas tam sim no na, kuv tig rov qab kooj ruam thaub qab los hais tias kom nco ntsoov tias thaum peb pib July 4 es cov khib nyiab ntau npaum li cas na. Tom qab no ces ib xyoo peb kawm zuj zus ces peb txawj tu khib nyiab zuj zus ces tam sim no peb lub July 4 ces cov neeg tuaj mus khaws khib nyiab hauv twb yuav luag tsis tau khib nyiab khaws lawm lauj. Kuv xav kom peb mus raws li qhov qauv no xav kwv tij Hmoob. Es kuv lo lus kuv muab sau li no, mas kuv hais no vim yog kuv ntshaw li kuv cov lus hais no. Yog nej ntshaw li kuv hais no thiab no ces thov nyias yeej meem hais rau nyias tus uas heev neeg es niaj hnub no los yog txhua xyoo ntawd es tuaj txiav txoj hlua ntawd thaum lub 8 hli ntuj mus txog ntua lub 12 hlis ntuj ntawd na. Es kom los hais os, es sawv daws hais es sawv daws kho na. Ib tug hais xwb tsis tau na, tag nrho peb sawv daws hais, tag nrho peb sawv daws los kho, ib yam li tag nrho peb sawv daws tsis pov khib nyiab tom lub July 4, es cov neeg tuaj khaws khib nyiab tsis tau khib nyiab khaws lawm, nws muaj nws tej hnab pov nyias noj tas nyias txawj pov rau tod. Kuv xav kom peb muab qhov qauv no coj los ua neeg na. Es nyob zoo, ua tsaug ntau na.